Selamat datang di Lister Berutu Channel. Sekarang saya akan membacakan dua buah puisi. Tapak Neneh Bapa, oleh Sihol Boangmanalu, Batu Licin, Kalimantan. Bapa, mula kuenget kessa karina kelleng mi mendahi kami dukak-dukakmu en, sipata get ngo ndabuh eluh i. Oda nibettoh igongken ko ngo Bapa ndersa lako persikolaken karina dukak-dukakmu. Cegen ni ari, enggo menter menjengkasi mi juma, mernamur, mergon, merembah pakkur dekket bekkel, gara dekket udan pe bagi ari. Oda lot isarihken ko, Bapa. Bapa, mulak kessa ko i juma nai, kuidah mo tapak nenehmu, enggo kidah bage sabah kelegon, penakanan. Oh, Bapa, katengku, igongken ko ngo Bapa oda mersellop. Asa lot lako membayar uang sikola dukak-dukak mi. Bapa, ncio ngo sendah neneh Bapa i katengku. Tapi mbiar aku mengkusoi. Bagi mo kepe ukur orang tua i lako persikolaken dukak-dukak ni. Asa ulang bage nenehken segen neneh dukak-dukakken, katena sendah. Sekarang saya akan membacakan puisi kedua, Silima Suak, karya Anna Martina Sinamo, Bekasi. Mende kin sendah nipi dekket sura-suramu, merbintuas janah merbuah karina sinibaingmu. Selloh merpinantun merakut adatmu, bage page dom janah beras tanohmu, o ale Empung Persadaan. Lima mo kami pinemparmu, Keppas, Pegagan, Simsim, Kelasen, Boang. Otang panting kami tarap sideban nai, mende itadingken ko ale empung ekuten-ekuten nami. O ale Empung Persadaan. Si selloh enggo kundul man henjellen ni pinemparmu. Nggeut nola oda nenge ienget janah ipedalan. I peradaten barang pe i pergelluhen. I pertanohen barang pe kerja sideban. O ale Empung Persadaan. Lot deba mela, lot deba mbiar. Mbalang janah pestep pengakap mendahi kono. Mada giam marga dekket lebbuhna hot. Ipelaju oda giam ipehani. O ale Empung Persadaan. Kade ndia si merulah, ise ndia si mendulah. Lebbuh Silima Suak mada ne isi tendi ni tanoh beraspati. Tanoh Pakpak ibuati deba bak tertelas, lae malum man enumen poda ne merjarit. O ale Empung Persadaan, pepulung mo balik pinemparmu, balik mo ko beraspati ni tanoh, tanoh ulayat Silima Suak. Kennah sulang silima man rakut-rakut ni peradaten. Sekian puisi dari saya. Jangan lupa like, subscribe, komen, serta share, dan jangan lupa juga nyalakan loncengnya. Njuah-njuah.